Ib tsoom saib txog ntawm kuv lwm Hmoob Thoj. Tam sim no ces kuv yuav coj peb ib tsoom saib mus saib lub qhov tsua ntawm no. Ib qho hais tias hnub no ces peb tuaj peb peb tug na yom, peb peb leeg kuj yog kwv tij xwb. Koj puas txaus siab mus hauv? Txaus siab kawg tab sis mas muaj ntsis txaus ntshai thiab. Txaus ntshai nqa teeb na, koj puas nqa teeb na? Nqa mas tsis ntshai li os, lub no ces ib txwm hais tias hnov lawv yeej muaj neeg mus hauv thiab, hauv muaj chaw zoo ua si thiab cov hnov lawv hais tias cov pob zeb zoo zoo nkauj. Ces hnub no yuav coj nej ib tsoom saib niam thiab txiv cov kwv tij phooj ywg peb mus saib nyob rau sab hauv na. Ces ib tsoom saib nrog peb mus. Koj puas xav hais tias hnub no tuaj mus hauv no puas ib qho koj puas ntshai? Kuj tsis ntshai thiab vim tias muaj koj lawm ne. Yog tias tsis ntshai no ces nrog wb mus, wb sim mus soj ntsuam txog hauv seb. Tus ntoo no muaj ib tug, lawv cov ob tug ntoo no yog loj tuaj mas zoo nkauj yom. Loj tuaj ces zoo nkauj na. Cov ntoo no, twb cov no ces pib mus ces yuav tsum nce qhov no mus xwb. Ib qho no ces twb pom lawv tuaj thaij thaij video ntawm no lawm. Ub, tam sim no muaj qhov rooj los sav, lub qhov rooj no twb mus tau lawm. Lub qhov rooj no ces twb mus tau lawm ib tsoom saib. Leej twg nyiam tuaj ua si ntawm no ces tuaj tau thiab. Thaum ub ces lawv Nyab Laj lawv kuj muab xov li no. Lawv Nyab Laj lawv muab xov li no los vim yog ib qho li cas, lawv twb tuaj ua zoo zoo nkauj hauv lawm. Yog lawv tsis xov ces cov tib neeg tuaj ces tej zaum mus hauv ces muab lawv cov hauv phov ces nws liam tas lawm ces lawv thiaj muab xov li no ces tam sim no peb mus hauv saib. No peb mus saib ne. Ub, mas kuv hnav no txawm daig kuv ne. Tsis daig mas, tsis daig mas. Txaus mus os. Koj saib kuv twb loj yam, wb loj yam ne. Ces ib tsoom saib tam sim no nrog peb sawv daws mus xyuas rau saib hauv no. Tau ntshai ib qho tias kuv twb muaj ib qho tias tau ib qho ntshai me me yog muaj dab tsi. Tus nab, ib tsoom saib pom muaj ib tus nab, nej puas pom? Kuv nyuam qhuav tuaj kiag xwb ces kuv twb xav xav tias ua cas dab tsi. Zoo nkauj tshaj li ib tsoom saib. Zoo nkauj tag tag li os. Ntawm no ces txawv kawg, koj puas pom dab tsi tid? Wow. Koj puas pom? Tsis pom. Koj puas pom dab tsi tid? Pom cov huab. Thaum peb nyuam qhuav tuaj ib thaj ntawm no twb tsis dawb li, ua cas peb tuaj txog no cov huab sawv kiag qhov pem tuaj tiag. Saib puas txaus ntshai thiab. Leej twg xav tuaj caum peb los puas si li cas, xav tuaj saib txog lub qhov tsua ntawm no ces tuaj peb mam qhia rau ib tsoom saib. Ho txog saum cov pob zeb no mus rau ib thaj tsam tim no ces zoo nkauj tshaj. Tam sim no ces ib tsoom saib os, peb yuav mus saib sab hauv no. Qhov no ces yog qhov kuv tuaj thawj thawj zaug na, vim hais tias kuv tsuas hnov luag tuaj thaij video tso peb saib xwb. Ces sij hawm no ces kuv coj kuv ob tug kwv thiab peb tuaj mus saib thiab mus thaij rau ib tsoom niam txiv os, cov kwv tij phooj ywg sawv daws saib. Ces hnub no peb sawv daws tuaj mus rau hauv no ces peb yuav mus saib txog ntawm cov pob zeb lawv cav cav hais tias zoo zoo nkauj. Koj pom tau tias qhov no zoo li peb Hmoob ua ua ib yam dab tsi? Kuv saib mas zoo li tias lawv ua ib yam pawv kub kws yom, yog ib yam pawv kub kws thiab ib yam li lub nceb. Lub nceb puas yog? Qhov no ntshe ib txwm thaum nws, thaum tsis tau yug yus los tej zaum nws ntshe nyob pes tsawg tiam lawm. Qhov no zoo ib yam dab tsi ne, zoo kiag li lub koj hais no yom, zoo kiag ib yam cov kav kws lawv muab pawv tau ib lub loj loj. Ces lawv Nyab Laj twb tuaj ua tau cov ntawm tej no zoo zoo lawm. Tab sis mas tsis paub hais tias ua cas Nyab Laj ho tsis tuaj ua lawm, vim hais tias tej zaum lawv thov tsis tau ntaub ntawv ntawm nom tswv los, ces lawv thiaj li tsis tau tuaj ua txog ntawm lub qhov tsua no lawm xwb. Koj saib ntawm no muaj ib tug noog tseem tuag ntawm no tiag. Koj tus noog no noog dab tsi? Lub, twb ua zes ob peb lub zes poob os. Ua hais mas yog muaj neeg tuaj muab, los yog muaj neeg tuaj tua thiab tuag thiab xwb. Ib qho ces yog Yus tuaj no ces yuav txhob phem siab, yus tuaj zoo xwb ces nws thiaj tsis muaj phom sij rau peb, peb leeg kwv tij no. Ces ib tsoom saib yuav tsum nrog peb mus saib rau yav pem no. Ces Tam sim no peb nqa lub teeb thiab no, yog nqa lub teeb ces pib qhov dub dub ntawm no mus ces yuav tsum taws teeb lawm xwb, yuav tsum taws teeb ces thiaj pom kev. Ntawm no ces lawv yeej xav tias lawv ua cov kais dej no tuaj es yog hais tias lawv thov tau ntaub ntawv tuaj ua lub qhov tsua no ua tau teeb ne, ua tau txhua tsav txhua yam ces lawv yuav cab muaj dej, muaj dej los ces cov tib neeg tuaj hauv no ces thiaj tau dej ntxuav tes los sis tias tau dej haus tej. Ces lawv kuj xav ua txhua tsav txhua yam, tab sis ib qho hais tias lawv thov tsis tau ntaub ntawv ces tej zaum lawv tsis ua lawm. Kuv saib raws li yog lawv ua ces lawv twb ua tau 2024 rau lub xyoo no lawm thiab, twb tau ntev ntev los na, twb tau peb plaub xyoo lawm. Ces lawv twb muab kaw zoo li no lawm ces tej zaum lawv tsis tuaj ua lawm. Ntawm no ces lawv kuj ua ib qho kom muaj dej los tab sis tsis muaj dej, tsis muaj dej ces ib tsoom saib nrog peb mus los, ib qho peb coj nej mus saib txog ntawm thaj chaw no, yog hais tias nej leej twg pom thiab nyiam txog no los ho noog peb, peb mam qhia nej hais tias nyob rau ntawm lawv lub zos no, lawv lub zos no ces leej twg los kuj paub, ces ib chim ces kuv mam qhia rau nej lawv qab na. Tam sim no ces peb tseem tab tom mus saib txog ntawm cov txhua tsav txhua yam. Thoob ntawm no kuj zoo zoo nkauj sub tiag. Qhov ntawm no tsis muab txab xwb, muab txab xwb. Peb mus sab pem, mus sab pem, mus sab pem no thiaj li hais tias pom txhua tsav txhua yam nyob pem no. Dub dub, ob puas kev pom ne, pom, txhob tas, ntau, cov tas. Ces peb mus saib txog ntawm cov pob zeb ntawm no. Cov pob zeb ntawm no ces, ub, nyiam qhov txog li no, kuv saib cov pob zeb no twb zoo zoo nkauj. Koj puas nyiam? Nyiam kawg, nyiam kawg ces mus saib tom no. Pom lawv thaij txog ib co ces haj yam zoo nkauj tab sis lub sij hawm no peb tuaj ces nws los los nag no yog, nws los los nag tau ib ntus no ces hauv no muaj muaj dej, ntawm txoj kev no muaj muaj dej. Thiab tsis tas li los peb lub teeb no kuj cig ib qho tias me thiab cig tsis loj hov ntau ces cov no cog ib qho tias pom tsis tshua zoo yom. Ces koj thaij sab tim no puas pom dab tsi? Sab tim no ces nej saib na zoo ib yam lub taub hau zaj, koj saib puas zoo li? Tej zaum kuj zoo li thiab, tab sis mas yus tsis tau pom cov zaj dua thiab na. Puas yog koj tshee tshee koj tham lus tsis tau lawm? Tsis tshee thiab tab sis mas kaj tias tau zaj no tej zaum pom zaj dua thiab. Cov kuv saib mas koj tshee tham lus tsis tshua laij xwb. Puas yog? Yog thiab. Os, hnub no ces, ub, los nag zoo li no na yom. Kuv saib los nag li no ces kuv xav tias ntshai yog nws cia nkos nkos zoo li no yom. Tab sis mas kuv kov ces nws kuj du du xwb na, du du thiab ci ci, ci ci zoo nkauj yom. Neb puas pom tau tias zoo nkauj ob tug kwv? Cov no ces yog dej los xwb, dej tsuas yog txav qhov saud los no zoo nkauj tshaj plaws. Qhov no zoo nkauj tshaj, tso nyob, tso nyob thaj qub, tso nyob thaj ntawm no. Ces cov ntawm no los zoo nkauj tshaj, nim no tab tom pib tuaj yom. Neb saib mas, tab tom pib tuaj tiag cov no. Tiag, neb puas pom tau tias cov no ib yam hlob tau. Cov no tam sim no ces nws tab tom pib ncau ceg tuaj na yom, nej leej twg tsis tau pom thiab leej twg tsis tau paub ces tuaj saib cov no tam sim no nws ncau ib co ceg me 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 quav tuaj ib zoo ib yam cov ntoo na. Tus no ces yog tseg tseem loj tau thiab tseem hlob tau. Yog ib tug nyob rau thaj chaw ntawm no ces yus tuaj li no ces yus xyuas xwb ces yus twb tsis tau kov ces ib qho tias yog ib tug zoo tshaj plaws na yom. Ces tus tim no los kuj zoo zoo nkauj thiab, tab sis zoo li ob tug no mas peb mas kov tsis tau, ces yuav txhob kov. Ces peb mus saib lwm qhov na yom. Peb mus saib lwm qhov, ntawm no ces yog ib txoj kev mus. Ces tam sim no ces ntawm tej no ces lawv cov Nyab Laj lawv kuj cab cov teem, cab teem no tuaj thoob lawm na. Tab sis yog paub tias yeej yog lawv thov tsis tau ntawv lawv thiaj tsis tuaj ua lawm xwb. Ces ib tsoom saib nrog peb mus rau sab puag tim no. Ces mus rau sab tim no ces kuj zoo nkauj kawg li. Ib qho hais tias pom tau tim no mas kaj kaj puas pom kev lawm na. Tim no ces kaj kaj puas pom kev lawm. Ho yog sab pem puag ta peb tuaj sab pem ces yog dub dub, dub dub na. Ces tam sim no ces thaj no neb puas pom tau tias pom kev zoo lawm? Ces neb xav seb peb yuav mus sab pem no los mus sab pem no? Sab pem no zoo li twb kawg ntawm no xwb. Ntawm no twb muaj ib txoj kev mus tau yom, txoj kev no mus sab tid mus yom. Ces yog kuv xav tias lawv, Nyab Laj lawv tuaj ua tau thaj chaw ntawm no ces ntshe yuav zoo nkauj heev. Ces yog ib qhov chaw peb mus saib thiab mus xyuas soj ntsuam txog ntawm no. Tab sis ib qho hais tias lawv tsis tuaj ua lawm ces dub dub na yom. Ces ib tsoom saib los txog thaj chaw ntawm no, ces cov neeg tsis tau pom dua ces yeej tsis tau paub tias nyob qhov twg. Tej thaj chaw no ces yeej muaj coob leej coob tus pom lawm. Ces kuv xav tias peb mus sau yom. Koj xav tias tsis mus puas yog? Ua cas xav tias tsis mus lawm? Ib koj ntshai ntshai puas yog? Tsis txias, yog ntshai ces hais kiag tias ntshai xwb. Tsis ntshai thiab tab sis yog txias txias, txias txias ces peb mus xwb mas. Los yog tsis mus? Mus kuj tau, yog tias tsis mus ces hais tias tsis mus, yog mus ces peb mus xwb mas. Tsis mus mas kuv nug koj tias ntshai mas thiaj tsis mus, yog tsis ntshai mas peb mus. Ntshai thiab tab sis mas yog peb mus tsis dub dub, dub dub ntshai puas yog? Teeb tsis nqa teeb ntau, nqa ib lub, kuj yog ib lub teeb xwb, peb peb leeg tias ces tsis tshua pom kev thiab. Tus ntawm no na, tus ntawm no ces yog kuv tus kwv. Kuv tus kwv tam sim no ces peb tuaj txog ntawm no xwb nws tias ntshai ntshai thiab ib qho tias kuv xav kom peb mus rau yav puag pem na. Ces nws ntshai ntshai thiab ces peb kuj tsis mus los tau lawm, peb pib mus xwb yog. Ces tam sim no peb mus ces peb yuav hloov kev mus na, qhov txoj no mus thiab ncaj, qhov txoj no mus ces mus tshwm saud xwb. Txoj no dub na. Dub dub los maj mam mus. Ces pib qhov no mus xwb. Qhov no mus puas yog? Qhov no mus. Ces maj mam mus zoo li peb mus xwb. Leej twg tuaj txog thaj chaw ntawm no los kuj ib qho tias, yog hais tias yuav tsum peb leeg nqa peb lub teeb zoo ib yam kuv lub no nkaus na. Yog hais tias peb leeg nqa ib lub teeb xwb ces ib qho tias cov tsis muaj teeb ces tsis kam mus lawm puas yog? Tsis tas li ib qho tias nws tsis muaj teeb ces nws tseem ntshai thiab. Los kuv hais rau nej hais tias peb mus soj ntsuam saib xyuas txog cov tsev zoo li no, ces nws yog ib qho zoo rau yus, yus yuav tsum hais tias muaj siab mus los ib qho tias nws yeej muaj siab rov qab los xwb. Nej txhob xav tias peb mus zoo li no es cas peb ho tsis ntshai, nws tsis muaj dab tsi tsis ntshai os. Leej twg los kuj tias ntshai tab sis nws yog ib qho zoo rau yus mus xwb, tsis muaj dab tsi txhawj na. Ces peb yog tias tuaj txog no ces tsis muaj teeb thiab, koj xav tias tsis mus zoo rau no peb rov qab mus tsev xwb yog. Peb rov qab mus xwb. Ces toj kawg, cab cab tab sis mas ib qho ces lawv qhov tsis tau ntaub ntawv ces tej zaum lawv thiaj tsis ua xwb. Ces tam sim no ces peb los txog ntawm no lawm, los txog ntawm no ces mus sab tom no xwb. Sab tim no ces pom pom kev, sab tim no pom pom kev, sab no dub dub los yog nws nraim qhov ntawd xwb, thiaj dub dub xwb. Ces peb pom sab no mus. Ib thaj ntawm no ces, ub, lub tim no zoo yam tus noog yog, lub sab tias, lub qhov ncauj, lub qhov ncauj zoo yam tus noog. Ces peb mus saib sab no saib puas muaj dab tsi zoo. Tam sim no peb los txog thaj chaw ntawm pom pom kev lawm. Pom pom kev zoo li no ces ib qho tias koj tsis tshua ntshai puas yog? Yog hais tias mus dub pem ces ib lub teeb xwb ces koj ntshai, yog tias tsis muaj teeb ntshai los yog ntshai mus pem? Dub dub, dub dub ces tsis kam mus yog. Tam sim no los txog no koj zoo siab me ntsis tiag. Kuv paub tias peb me nyuam qhov peb mus pem, koj twb tham tham tsis tshua tau lus puas yog? Kuv qhia koj tias yog koj yuav tsum mus ces muaj siab nrog kuv mus thiab, yog koj tsis muaj siab ces koj hais los ces peb los xwb. Ib qho no ces yog tias ib leeg hais tias mus ces yuav tsum sawv daws mus, yog ib leeg hais tias los ces yuav tsum sawv daws los xwb. Ces ib tsoom saib xyuas txog ntawm peb peb tus kwv tij, ub, khau hle tas thiab ntawm lub pob zeb no. Ib tsoom saib ntawm peb peb kwv tij no ces kuj tuaj mus soj txog ntawm cov pob zeb zoo nkauj thiab, tab sis ib qho tias kuv tus me kwv no ntshai ces peb ho tsis mus thaij yav pom pem ub tso ib tsoom niam txiv saib. Los nej txhob xav li cas, peb thaij me me quav ib qho tias hauv cov no tso nej saib los kuj zoo nkauj lawm. Thaum twg yog peb muaj cov teeb cig loj loj no ces peb mam ho mus thaij tso nej saib dua. Peb tseem yuav tuaj dua na yog, yog hais tias lawv nyab laj tsis tuaj ua lawm xwb. Lawv nyab laj tuaj ua txoj kev no ces peb kuj kheev kheev tuaj ua si thaj chaw ntawm no. Ib txwm ces peb tuaj ces peb dhau ntawm txoj kev sab saum no xwb. Yog los hauv no ces kuv los thawj thawj zaug xwb na. Los thawj thawj zaug ib qho tias peb peb leeg los thawj thawj zaug xwb. Yog tam sim no ces peb twb pib los txog ntawm lub ncauj qhov tsua os peb tuaj lawm, ces peb yuav nce cov theem ntaiv no mus saib. Tam sim no ces os peb pib los txog ntawm cov qib theem ntaiv no lawm. Qhov theem ntaiv no ces os leej twg tuaj los yeej pom tau tias nce nce toj na, qhov hauv los ces nce toj mus txog pog saum ntug xwb. Ces tam sim no peb pib mus rau saud, tas ces peb yuav pib mus tsev. Peb thaij tuaj hauv no thaij tsis tshua txhua rau ib tsoom saib xyuas, cov twb tuaj thaij video pom txhua tsav txhua yam los peb tuaj tshuav qhov hais tias peb tsis tau mus, nce toj mus puag saum li xwb. Los ib tsoom niam txiv txhob xav li cas. Tam sim no ces peb los txog no lawm, ces peb yuav tsum ua mus lawm xwb. Tus naj koj puas tau tuaj mas ib qho tias ua hab muag ntsis tau ib cam thaj chaw ni txias txias, ces peb yuav los rov qab mus tsev lawm. Daig os, daig tes twb. Ob tug ntoo ntawm no yog hais tias lawv tsis pib ua na yom, lawv pib ua ob ntoo no loj tuaj thiab ces thaj chaw ntawm no ces zoo zoo nkauj thiab. Cov theem ntaiv no los tam sim no kuj fab fab lawm. Koj twb ib zag puas yog? Peb nqa lub teeb no tuaj los ib qho tsis tau tag rog los thiab tab sis xav tias cas mus txog hauv cig me me xwb na, cig tsis loj ntau, cig me me li xwb. Tam sim no ces peb los txog sab nraum no lawm. Koj pom tau tias peb mus hauv koj puas ntshai thiab? Mus hauv kuj ntshai thiab me ntsis no thiab txias txias no. Mus hauv ces zoo yam nyob yam tias muaj tus lees ua txias txias yom. Kuv yeej paub tias koj kwv koj yeej ntshai mas. Kuv thiaj tias yog koj ntshai ces peb los xam ib qho no ces peb mus txog hauv ces txias txias li thiab tau ib ntus no los los nag ces nws xaus xaus dej ntau ntau los hauv ces muaj ib qho tias kuj txom txom ntshai tsam cov sau tsis khov thiab. Ces peb los txog lawm ces nyob zoo ib tsoom saib xyuas txog ntawm kuv lwm Hmoob Thoj tam sim no ces peb los txog no lawm ces peb yuav pib mus tsev, hais ib lo lus nyob zoo rau cov phooj ywg seb. Nyob zoo nej sawv daws na yom, cov ib tsoom tias laus tsoom hluas na, nyob zoo xwb, peb tuaj sab qhov tsev ces peb tsuas tuaj li no xwb. Yog tam sim no leej twg xav saib ces sau ntawv tuaj peb mam coj nej tuaj, peb mam pib mus sab pem toj dua yog. Ces nyob zoo, ces nyob zoo na.